Ne uwa yọ. Oh, oh. I wa miẹn size ọkpa ma gele lo. Well, no wahala. Oh, sabadeba, wẹ si, wẹ si. Ọmọ, enu ha hin. We are the well so that make na ha do pick you up. Okay. Imẹ drive the office na, ya sẹ office mẹ na, ni make na take excuse. Ọmọ, wẹ si. We ya do wa? All right, all right. Omana, we'll talk better later. All right then. Bye bye. Ikato, Ikato, Ikato. Surprising, eh? Well, he's left. Iye wẹ a tie mẹ je uma nọ gbae. Ẹhẹn, wa rẹn ghi mẹ mobọ tota vberriọ. Mẹ je vbe avbe emwa na ya rhie ke owirri iran rre, iran sa mẹ ne ọ ma wetin, iran sa mẹ ne ọ ma ya khuẹ. Ne ọ gbe irẹn khaekhae o, I ma sue ne ọ ma rhọkpa. Do a gu mẹ guan la, ne u gu mẹ guan, I yo sa ru mẹ khẹ mwẹ nẹ. Brother, mọ tie uwa. Emwi ne I tie uwa ba, ọ ghi gbe ọ ghi mu, ẹ vbe ọ ghẹ zọ. Ọ wẹ ke ebe ne baba vbe ye vbe iyaro ma wa rrọọ, iyobọ ke ẹgbera dee, ẹke ẹgbeye dee. Ẹhẹn, te uwẹ i jọ na khana wẹ obọ ma sẹ ọtuẹn ne ọ diọn ẹre. Ọ ma, ẹ tuẹ wa tie mẹ ne u wa rhovbiẹ nẹ. Brother, wẹ gie ọ guan na, emwi ne ọ ta, wẹ gie ẹ ta fo nẹ. Ne gie guan fo. Ọ ma, ẹ tuẹ fuẹko, a wẹ ne I guan, a wẹ ne I gunu. Ọ ma wẹ ne u gunu, ọ wẹ ne u gie ta fo nẹ. Ọ ma. Ke iran te emwi ne iran ta nian. Ọ ma. Brother, egbe ba lọ gbe. Ọ ma, I gunu nẹ, I gu ma vbe mẹ mẹ, ẹ tuẹ wa tie mẹ ne u wa rhovbiẹ mẹ. I gunu nẹ, ta khian ru. Ọ ma. Brother, I ghe vbene I ya ye. Ena ni vbe gbera, odẹ do vbe odọ. Ni vbe gẹ. Jogoko. Wọhi. Festus. Festus. Brother. Wẹ gu mẹ guan. Ọ vbe okhuo na rhie obọ lọ awọ ru. Vbe guan, ọtuẹn ne ọ diọn guan. Eh? Brother. Da wẹ ne ọ rhie obọ vbe ru ẹre. Wani ma vbe emwi ne ọ demu ni. Festus, ọ ma vbe emwi ne ọ demu. Ọ kọ mwẹ nọ. Da tama wẹ ne ọ rhie obọ vbe awọ ru re, u ke gu mẹ guan. Ọ kọ mwẹ nọ. Eno bọ ghi si vbe na je na. Wa wo mama emi ne emwi rhọkpa nian. Eno bọ si. Fọ mẹ akpa. Chọbọ ru re ne ọ gu mẹ guan se. Na kun, u mi ghe ọre kọlọ. Ọtẹn mwẹ gu mẹ guan, ọtẹn mwẹ ne kherhe gu mẹ guan, jobọ kin nọ ru. Gba aro vbe mwẹ o. Gba aro vbe mwẹ o. Brother, mi na ya de na. Tu vbe a bun obọ a? Gu mẹ guan, do a gu mẹ guan. La ta hin o, ta hin o, na na ẹ vbe si ọvbe. Brother, wa na wegbe na na na. I ma kpa ni, a wo khan wẹ na na. Ya kha vbe kpe wẹ mi kha vbe si a. Mẹ, ya i ma ẹ wẹ. Festus, uwẹ ti mẹ ne uwẹ rhovbiẹ mẹ a? Uwẹ ti mẹ ne uwẹ rhovbiẹ mẹ a, Festus? Uwẹ khian sẹ ọvbokhan wẹ amẹ. I tama Festus, Festus, I tama wẹ buan, ẹ rhie okhuo na Festus, ẹ rhie okhuo na Festus, uwẹ to a rhie, u ma rhie ẹdẹ owa nẹ nian. U rhie ẹdẹ owa nẹ, u khian rhie do, wa lẹsẹ a yọ mwẹ otọ. Wa lẹsẹ a yọ mwẹ otọ, Festus. Ẹ i ma vbe wẹ, mẹ, uwẹ khian sẹ emwi na ya na, ẹ i ma vbe wẹ, Festus. Brother, brother, brother. Wẹ a rhie eke ne uwẹ ye. Osanobua nọ gu wẹ miẹn emwi ne u gualọ vbe odọ. Ẹ wẹ ọre isi ọvbokhan wẹ a mẹ ya gba ọghẹ. Si, iwinna vbe rhie brother ye, ọ ni sẹ. Ẹ wa sẹ odọ vbe aro yo. Uwẹ gha mudia khe wẹ ghẹ ne u rhirhi ya vbe rhie mwa. Before I vbe rhie na, ọ ma tama mwẹ oke kpa. Ọ ghe te I da sẹ ẹvbo na ne I ma ọmọ rhọkpa, I tama ẹn, ọ gha rrie, ọ rhie mẹ lele egbe vbe ya rẹn otọ vbe ẹvbo na. Yẹn vbe ori, emama ne ọ sẹ ne ọ gbe ẹre ogo ye yan yi. Wẹ ma wu wẹ vbe ọ gha bu ukpọn na mu dẹ. Ẹ, yọ, brother, I wa ọre. Yẹ, ukpọn na họ ẹre na khian. Brother, iyọ e. I wa ka bọ e, ya sa vbe na, vbene u vbe viọ mẹ node na, wẹ yọ, uwẹ okhuo ne u wa rhie la owa ghẹ mwẹ ọyinmwẹ. Ya vbe egbe uwu ukpọn, uwẹ tọ ghi fafa. I wa ọre, brother. Ukpọn na họ ẹre na khian. Iyọ e, brother. Iziegbe ukpọn na họ ẹre na khian. Ẹdẹ ne ya mu igho ye ọwọ hun, erriọ uwẹ ya họ ukpọn a. Festus mu wọn, Festus yan ọ miẹn wọn. Okhuo dan ne u ya rhie la owa, Festus ọ miẹn wọn. Erriọ ya họ ukpọn a. Brother, iyọ ukpọn na. Do mu ẹria ẹ. Eh, brother, mẹ ghe ọsọn nuẹ. Festus ọ miẹn wọn, ekẹn ne u rhie la, Festus, uhọn nian, wẹ ọ miẹn wọn. Ọdafẹn mẹ, I vbe si vbe na je na, I vbe kan ọdafẹn mẹ, kan mu ukpọn. Emwi ọ kan Festus. Emwi ne ọ kan Festus, Festus uhọn nian, ekẹn ne u rhie la je, uhọn nian, de ẹna public holiday. Ẹna, de ẹna public holiday, ya miẹn emwi sa kuọ. Ladian ukpọn mwẹ mẹ, ya viọ egbe iyọ sẹ ẹre mẹ. Wọn, ya viọ egbe iyọ sẹ ẹre mẹ, nọ gu mẹ gu nọ, a si kẹ mẹ. Festus ọ miẹn wọn, Festus ọ miẹn wọn, Festus ekẹn ne ọ rhirhi ya je, ọ de vbe awa. Gba eva. Kẹrẹ mu gbe ta mọ da fo, mẹ ni de gbe ọre na wo wo. A o ziẹn egbe. Ah, brother Lakun. Ẹ tuọ mẹ, wa Lakun ye. N wo ne ọ Lakun. Brother, ovbi ọkpa na vbe wẹ, ah, vbe si ju egbe vbe owiẹ na. A o la rre ziẹn egbe. Vbe iyunmwu wẹ na je mẹ ana ẹ. Uyinmwẹ wẹ nọ kẹkẹ na, wọ so na, ko gbe ra mu ade, a mu ade o, o wọdọ ẹ. Ẹ o, brother. Ẹdẹ a wa gbe ziẹn egbe. Wa khian vbe evba so ziẹn egbe. U gu mwẹ wan, mo gu mwẹ rhie ukpu ye otọ. Vbe a mobọ si ju egbe, vbe a ru ẹre ne u ghian mwẹ ji na. Ẹhẹn, u nọ ta ni se. Ne u do tẹmwẹ ne kherhe wa rhie wẹ ye owa zẹ vbe amẹ. Ọ nọ kẹkẹ ne u, ọ zẹ ne u na do ni obọ ni owa vbe ba emwa na. Brother, a da dobọ mwẹ emwi ne imẹ ru, u tama mwẹ, I miẹn wẹ. Ẹ ne u na ye khọ ẹwiẹn mwẹ na, u gu mwẹ wan, mo gu mwẹ rhie ukpu ye otọ vbe owa na, mẹ emwi ne u ghian mwẹ ji. Okhuo rhie mwẹ ye owa zẹ vbe amẹ. Ọ ma. U na mwẹ emwi ne u ru mẹ re. Ọ ma, I ya hiọ rre vbe owiẹ, I ladian. I ke la wa kpolo owa mwẹ nẹ. Vbe owa mwẹ na, I je vbe rriọ ẹre. I yọ rre vbe owiẹ na, I kpolo ibẹ, I kpolo iyoko owa, I kpolo otọ ẹgodo. Miẹn ya kpolo owa mwẹ, mẹ ghi ghe ọ tuẹ ifuẹko kpolo ẹre nẹ. Ne I vbe dẹgbe kpolo owa ne kẹnje a. Ne I vbe ya kpolo owa ne kẹnje. Ifuẹko kpolo oghi mẹ. A o, wẹ na mwẹ na rhie ye owa. Wẹ mẹ kpolo. Ọ na tia nẹ, ọtẹn mwẹ ne kherhe ne ọ kpolo oghi mẹ. Yọ kha kpolo owa mwẹ a. Vbene ọ kpolo ne u miẹn owẹ. U miẹn owẹ, do u mwẹ oyin mwẹ, da koko ẹse vbe owa, u miẹn owẹ. Ẹ, vbene ọ kpolo ne I miẹn owẹ. Rhunmwuda mẹ ọre do susẹ. Mẹ ghi miẹn ọtuẹn vbe ọ kpolo ẹre dẹdẹgbe. Ẹhẹn. Brother, vbọ sunu? De na vbọ sunu yi. Uwẹ a gu gbọ vbe kita nọ biẹ ọkpa, brother. Ẹdẹ vbe gbe nuẹn nẹ. Wa miẹn ẹna yi. Ọ biẹ vbe na rhunmwuda sa vbọ sunu? Dọmwa nọ khẹke ne ọ kpolo oghi mẹ? Dọmwa nọ khẹke ne ọ kpolo oghi mẹ, zẹ vbe a mẹ na rhie ye owa? Yes, sir. A mẹ na rhie ye owa, a ye sẹ ọgbe wa, brother. Vbe I yọ rre ovbi ẹre ne do vbe a ziẹn egbe vbe ọ kpolo iba ẹre, ọ na vbe kpolo iyeke owa ba ẹre, ẹ na wẹ ne I gu ẹre kpolo owa wẹ. Brother, emwi da vbe ne I khian. Te ba ẹre, a zọ ike, wia vbe jogọ dọ, a zọ ike, gẹsi iwinna nọ, ọtẹn mwẹ ne kherhe rhie wẹ ye owa zẹ vbe a mẹ. Brother, dọmwa nọ khẹke ne ọ ru iwinna hia rrọọ owa na? Brother Lavozan. Eh? Brother Lavowo, adọ mwẹ emwi ne ọ rrọọ wẹ khọ ne I ru wẹ, u tama mwẹ, I miẹn wẹ. Rhunmwuda ne imẹ ghi ghe ẹre na, ẹ mu owa ni, ọ ye uwẹ ya gbọ yan mẹ vbenian na. Ah, te ọ sọn ne uwẹ gha ọtuẹn ne kherhe rhie okhuo ye owa, wẹ ma miẹn ọmwa ne ọ lele uẹ. Tie ẹbọ mẹ. Brother. Tie ẹbọ mẹ. Gie khuegbe a wa mu ẹ. Tie ẹbọ mẹ, wa tie mwẹ ban, a Lavozan. I Lavozan, wa tie ẹbọ mẹ, wa zan mwẹ, wa họn. Brother, la wa nu gie khuegbe a mu ẹ. Wa tie ẹbọ mẹ ni, a jọ ike. Jọ ike, fẹko wa jọ ike. Won, jọ ike. Gie deba wẹ. A Lavozan, a tie mwẹ Lavozan. Ihe rẹ khua. Wa họn. Owa na. Wa tie ẹbọ mẹ. Sẹ, iviẹ, sẹ. Sẹ, wọn, cousin, brother mwẹ. Ọ ma vbiẹ ẹse, ma yayi ọ vbiẹ ẹse. Kọ, kọ, kọ. Ba ẹgẹ a le. Le ra ẹni kọ. Ẹni fi ẹ. Ifẹko. Brother. Wa wi. U le evbare ya? Eh, iwe ni kpodo ni ya do ima. La wa ya mu ọghe gu wẹ ba. Wọ le evbare? Yẹn vbe oghẹ imama nọ sẹ ne ọ gbe ogo yẹ yẹn. Okay. Izegbe. Ọ yọrọ ovbi ẹna wẹ, afianrhian afian, gbe irẹn tọn, imẹ vbe ne gbe irẹn wẹ, ẹna wẹ ne ọ rẹn wẹ ne lele ne vbe a. La wa ya mu ọghe gu wẹ ba. Ni la wa, ọ wẹ egbe ma ra yẹn. Eh, Iziẹngbe. Iziẹngbe vbe na yi. Ọna si ẹ ya tobọ mwẹ wẹ. Ẹgunu. Ziẹngbe. Brother. Brother Lavozan. Ao, ẹdẹ ne ima vbe ọtẹn mwẹ ne kherhe do mu igho yọ wọ unu. Ọ ka gbe wa si e tama ima wẹ, u vbe gha tota yo wa ni owa ne ọtẹn mwẹ ne kherhe a rre iko ni, nọ rhie ovbi odogba ya wẹ nọ le ima ya. Brother Lavozan. Ẹdẹ ne uwa bu erha mwẹ a de wa, wa na wẹ wa gualọ okhuo ne ọ zọ ẹre ne uwa rhie ne ọtuẹn ne kherhe Festus, ne ọ rhie ye owa zẹ vbe a mwẹ. Erha mwẹ na rhie mwẹ, ọ na rhie ne ọtuẹn, wa ma tama ima ghẹ ọguọmwadia uwa gualọ. Han? De ọguọmwadia ma gualọ. Wa ma tama erha mwẹ. Ọ ma vberriọ. Lakọ ni na nu le evbare na. Ẹ o, ẹ o, ẹ o, brother, si ẹ, ẹ o, wẹ egbe ma rẹ, ẹ ghi ya relax na. Han? Ghe, brother Lavozan, ẹ te rọ mwẹ orhiọn ni le nene evbare. Ko be ne I ya fi owẹ la owa na, mẹ ọ le evbare ne uwa ya re. Ya sẹ egbe ukpọn ne u jọ ye egbe mẹ ọre. I jẹ ẹzẹ, I ya sa amẹ. I yọrọ vbe owiẹ na, ọ mwẹ emwi ne egbe mwẹ ya ru mwẹ. Ọ i fuẹko na wẹ iran sẹtin gu mwẹ le na ya lovbiẹ. Ọ mwẹ emwi ne egbe ruẹ. Eh. Festus o, ghe Festus. Ghe Festus. Ghe Festus. Festus. I tama ẹ buan. I tama Festus buan ne ẹ rhie okhuo na. Festus ya rhie okhuo nene. U ya mu ẹkoko ere. Arhukpẹ miẹn wẹ I ma he rhie okhuo, ọ ni rhie ma wẹ I yẹn vbene okhuo ne ọ mu ẹko ya yẹn ya. Ah! Enikaro wa mi dan. Brother! Brother, la Brother, we are go kpobo we na okhuo, I wa sunu yi. La wowo, brother, ẹ mu awa yọ mwẹ egbe, I wa wẹ mọ da fọ mẹ, la wowo. Ọ na họn emwi ne uwẹ ta ladian vbe unu. Okpia ọba vbe ẹtu, u ya mu awa yi mẹ egbe a, a ma ghe okhuo ne ọ rre owa ọdọ ẹhin. Iran mu awa yọ wẹ egbe. Ọ ma, ẹho gha iho nẹ, onisọn khọkhọ ni nọ mu lẹ ya dẹghẹ. Lare, la owa. Ẹ o, ẹ o, ẹ o, brother, ẹ o, ẹ o, la owa. Wẹ gbe ma na yin brother, nu na I ma like ẹ o. No, la owa. I ma like ẹ o, la owa. Uwẹ ma na le evbare na, uwẹ na le evbare na fuẹko. Mẹ ghi ye. Ugu he. Ighi ye. Yi. Brother, ẹ. Ni ẹ. Nẹ ye fian nu wẹ. Ni ẹ. Ọ ma ye, mẹ da yo sa ru mẹ ya rri evbare. Ọkhọ ni ya tie kpo mẹ ya ke mu ne evbare mẹ. Ivbi ẹ gha te, brother ni vbe de, brother ni vbe de. Ọ ma, evbare yan, e fian ya e na. Ọ ma, I do da yo sa ru mẹ. Nyẹ mẹ fian zẹ nu. Ni a fian mẹ, mẹ ghi ye. U ma na mẹ na mẹ ye. Ẹ, ni ẹ si ẹ nọ khian. Iye ba tie kpo mẹ. Wa tie kpo mẹ, ọ ma. Brother, we are all night. Uwẹ na itu mẹ ma na mẹ ghi ye. Wa mẹ ghi gbe mẹ. Wa mẹ ghi gbe mẹ. Mẹ fian nu wẹ. Mẹ ghi ye. Ọ na do mi ma ri. Ẹ o. Ẹ, rie lele vbe, ke ye do sọnọ na la owa, mọ lẹ, la owa, ya fian mama na, ẹ wẹ. Gọgọgọ kpo bẹrẹ na okhuo. Mọ wẹ nu gualọ okhuo rrie, nu na disturb ẹre. Ẹ, u do sọ ni. Mike, Mike. Mike the Scorpion, the superstar. The television megastar. Hey, Kato, you can say that again. Well, I say, I know say, me I can't wear, we have a I don't wear, I don't be agbeluka. But although, oh, see, I won't, but, you know, we are not really using it, you know. But although, oh, take what can happen, because I see no reason I am your best friend in here with marriage. Few days to the marriage, you do your team, we are with marriage. Not even that. We have my okay, we are with best man, anyway. At least I will check here now, okay. I have something doing. You understand? Mike, what do you like? Arobọ miẹn wẹ, ma ko gba, ma ko tọ kpa lu. The same school ma, you only marry me wẹ, me will respect your view wẹ, me do aka wẹ no there. No, there's never a time I underrate you wẹ, you are a public figure. What really happened was, me I plan the marriage. Ọ wa vbe sẹ side uwẹ wẹ nọ nẹ, make problem, I call ẹre nẹ. It was the no argument, I mean, what remember now we are. Gu me ke le call we, wa ke we remind me we ba ihe ẹ, ẹ mẹ ya we me kata mu we. Wa gu my brother. U ma gu ke we, I will not tell you, ọgọ ma ti. Ẹ gha no we gui, ọ wa skip me. That's true. So, so what's the plan? Emwi plan nọ ọkpa plan, ẹ di oyi. Okay. So what's the next plan now? The next plan, you will hear everything. But vbe suit owẹ na rọ. Sorry, me. Owẹ the same size ma lọ. Okay. A gha yọ vbe ni ke a wẹ ya. Okay. Vbe Saturday now, everything. So a gha na plan yotọ ne a do ya escape, a gha sẹtin plan eni ya yotọ. And meanwhile, I ma gho ne u stay here. Why? Yeah, big superstar like you. A ru ẹe, it's never done. I book-ẹ ruẹ hotel ne uwẹ ghẹ stay here. No, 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 e ka tọ. Ah, ah. Mọ gbe marriage mwẹ o, igho lo na ọ ghi de gbe ya book vbe hotel. Ọ lẹ ma khẹke nọ. Hotel rooms, accommodation and every other thing is part of the marriage I na plan. And besides, u ghi nọ gha surprise to everybody. Not just only that, emwan kevbe ni ọ kẹ ni ya de wẹ, who's your best man? I wẹ ni a họn, ni a họn, who's your best man? All to the extent, ọse vbe va ha, eni to be, wa se to be ọ ni a wẹ, ni a wẹ. Eni se ghe ka wẹ marriage without best man. I want you to be a surprise to them on that day. No problem. We're together. You know, we buy now, so that my driver na, the hotel do ma like, so that we will book for another one. Wẹ mẹ gho, u ghi a vbe yan zẹ hotel vbe nọ vbe uwẹ ma rre yan. Well, why? Well, it's part of the plan. De nọ vbe marriage, I know that I know hotel. De nọ igho na use vbe hotel. If you say so. Marriage. I wa hia ima lagha the venue from nowhere. E ka mu ẹ vẹre guy. Ọ vbe sẹtin gbe wọn, you never change. Gbe vbe gbe so that three hotels e ya oyi so that I mu wẹ lega, ne ọ wẹ kọ wẹ mu wọ. No problem. For security purpose. Wẹ like emwa? Man, it's okay, man. Man, egbe wo mama, de ke nọ gha rre mẹ gbe. What a friends, de ke nọ gha rre mẹ. It's okay. Wa manage it. Yeah, we manage it. But No, it's nice. No problem. It's nice, it's nice. It's okay. Most of all, like, man. Ete vbe mẹ gha ngbe ye, a ye vbe hotel, a ye Sheraton hotel. No, no, no. Well, ni vbe ọ tie okhuo ọkpa ni ma vbe gba chat vbe FB. Ọ ni I need na ni to keep me company, you know how it is. Mike, Mike. Wẹ na miẹn emwa ni ikpia ma like ọsẹ ka na zẹ hẹ. Okpia na gha mwẹ igho, okhuo ma na lele ẹre rriọ hẹ. Igho ne a ya rhiẹnrhiẹn hẹ. Well, in that case, okay, my happy is that me, I will be calling you later. I don't know. No problem. Meanwhile, for now, we are ready to settle the thing. All right. Oh, man. Let me take it off. Oh. Brother. Welcome. Ya miẹn. Miẹn vbene ọ? Miẹn vbene ọ? Miẹn vbene ọ? Miẹn vbene ọ? Na do rhie obọ ya gbẹn mwẹ tota ye okua, miẹn vbene ọ? But ẹ ya nọ wẹ ọta kpa. Wa na mobọ miẹn wẹ, u ghi zin egbe wan mẹ rhie ukpu ye otọ. Wa na mobọ miẹn wẹ, ovbiovbio ya gbe ọyẹn zin egbe vbe ekita ne ọ biẹ ọkpa, brother. Vbe uwẹ, brother, la huẹn ne mwẹ. Vbe zin egbe mobọ uwẹ. I nọ wẹ ọta, brother Gboloko, huẹn ne mwẹ. Dare, mẹ wa rẹn wẹ ẹdẹ ne a rhie izin egbe la owa na, zẹ vbe amwẹ, ẹdẹrriọ azẹn ne ọ rhie ke uwu erha vbe iye rre, ẹdẹrriọ ọ rhie nuẹre. Wẹ ma rẹn izin egbe ru wẹ vbe owa na, wẹ ma rẹn ẹdẹ ne uwẹ ra rẹn, izin egbe, izin egbe. Ọma. Ee, na wa yin vbe okhuo ọkpa, wa sẹ wẹ. Ẹni gẹgẹrẹ tete, ẹni gẹgẹrẹ tete. Wa ru na, vbe izin egbe wẹ, gu wẹ ta, brother. Brother, emwi iyobọ ọkpa ne a wa ru nọ. Ude ghe woman ni ne ọ mobọ liba i ma gberra ni, ọmwẹmwẹ ni. Ya ya, emwi ne ọ la wowo, I wa diguẹ, sister, la wowo, la wowo, la ọdọ ọmwẹ, brother, mwẹ ne rere make na rhie otọ, ka mi ma ya ye rere wẹ na ye gba. De te ọgba wa rẹn ru izin egbe emwi ne ọ wọ mwẹ. Izin egbe emwi ne ọ wọ mwẹ, brother, ne u ghi zin egbe ẹwẹ. Gie ẹkun wo dọ sẹ otọ. Do easy wẹ ya rhie okhuo ye owa. Brother, wẹ ya rhie okhuo ye owa, do easy, ya rhie ye owa, do wẹ ni, ni ko yuẹ ọ. Ko ji ẹgẹ eto wẹ. Eto wẹ i ma ni kpẹ. Ewumi okhuo ne gu wẹ sa lọ ẹ. Izin egbe u gi ẹkun wo dọ sẹ otọ. Brother, I warn wẹ. I warn unu na tie mwẹ, do wa mwẹ ne ọ ya guọghọ akọn ye uwu unu. Ko ji ẹ, brother Gboloko. Aye a si kpa ka. Ọma. Rhie okhuo ye owa, do easy. Ro vbe mwẹ ro, ọ fo nẹ, a wẹ ro vbe mẹ. Ọ ma, iziegbe ma rhie enu ẹre nẹ. Iziegbe ma rhie enu ẹre nẹ, u ghu kọ yan mwẹ, ọtuẹn ne ọ diọn, u ghu kọ yan mwẹ. Iziegbe rhie enu ẹre nẹ. Ọ ma, ẹdẹ ne I na mudia khẹ wẹ, ẹdẹ ne imẹ mudia khọ wẹ, ẹdẹrriọ ẹdẹ ne u gha rhie okpia rre owa na, uwẹ te ọ rhie ruẹ zẹ vbe amwẹ. Ẹdẹrriọ mẹ mudia khọ wẹ. Ọ ma, wa vbe iziegbe, wa do ẹki ne uwa do, wa do ẹki ne uwa do. Efẹsọs mu okhuo la owa na, wa na do kuku gbe, wa na tie ẹbọ mẹ. De Efẹsọs ke Ẹdo rre nẹ? Ọ ma, mẹ gue a, a i lavọ osan, a vbe lavọ a. Hello? Oh, hello, Jay, what's up? Baby. Yeah, you here now? Yeah, I'm at the reception. All right, pass the phone to... All right, all right, just pass the phone. Okay, someone is here. Hurry up. Hello, pardon. Yeah, that's my girl. Just Yes, sir. Yeah, yeah. Just bring her to my room, okay? Okay, sir. No problem, sir. Okay. Thank you. Okay. No problem there. Oh, wow. Jane is here. Mama, u wa la straight. Okay. U wa la straight, eh? The last room by your right. So, room 22. Mike, Almighty Mike, the Mike, the superstar. Oh my God! Wow! Come on, baby. Ah, come on. Ah, man, you are looking bad, baby. I'm so happy to meet you. Come on, give it to me. Come on, baby. Ah, shit, man. Come on, come on, come on. The Almighty Mike. Man, you are looking bad. Jesus Christ. Man, you have a very good shape, baby. Man, I'm so happy to see you. You're welcome, sweetie. Hey, the man when I go on with Facebook, I na wẹ fake account ẹ ghi loo. I ma wẹ no. So I'm with the superstar. Oh, Jane. Jane is a superstar. You can say that. Making superstar, no, man. Having good time with superstar. Jane is a superstar. Superstar. You don't mean it. But one other thing, I was thinking that, you know, this Facebook account, I was thinking maybe they will use you, the face, for fraud and stuff like that. No, no, no. You know, fake account is much on media, social media. Oh, wow, I'm just a real person, babe. That's my real account. Oh, baby. Go in there and freshen up, baby. Baby. Come on. Not now. Come on, baby. Just freshen up and give it to me. Come on. Ah, shit. Just shake what your mama gave to you, baby. Ah, shit. Come on. That's my baby. Come on. Just give it to me. That's my girl. The superstar. That's my Jane. Come on, shake it. Shake it, shake it. Come on, baby. Man, I'm there, baby. Hello. Yeah, hello. Pardon? Oh, yeah, please, I need two energy drink. Okay, sir. Yes, sir. Yeah, just two energy drink. Yeah, room 22. Okay. I'm waiting. Thank you very much. Oh, shit. Hello. La viọ energy drink eva rre, viọ rre room 22. Thank you. No dey climb, baby. Just be on top, babe. Oh, damn. Shit. Ah, shit. Even me, I'm going to miss you. I missed you too, babe. Baby. You good too. Man, I thought I would never meet you. That's my girl. Oh, mama, man, you good, baby. Oh, shit. Ah. Wow. Hold on, baby. Ah, let me be the one doing it. You give it to me, I'm shaking, baby. Hey. Osanobua. Otazi. Ebe ọkpa yan yi, ẹ o. Emwi da mwẹ ẹre a. Emwi da mwẹ ẹre a, a di na wẹ ya kue. Ne ọdafẹn mwẹ rhie mwẹ la wa zẹ vbe amẹ. Ẹ o, Ifuẹko. Iye vbe okhuo vbe ne I je, u vbe hẹẹ. Iye ọ vbe miẹn eso ne a vbe tama wẹ ne ọ vbe da vbe orhiọn. U vbe rẹn wẹ ma ta ọta. Ẹ o, emwi da mwẹ ẹre a. Emwi da mwẹ ẹre a, ne I la wẹ ikhuo ye ọdafẹn mwẹ rhie vbe arriọ owa. Vbe ne I la ẹghẹ ẹdẹ ọ di gue ya ghẹ dọ stage. Emwi da mwẹ ẹre a, ọ wa miẹn brother Ọlavbosa. Ẹko mwẹ wa mẹ. Ẹko mwẹ rhie ukhu ye otọ. I sẹtin tọn ne ọ wẹ vbe kene ọ die. I sẹtin tọn ne ọ wẹ vbe kene ọ die. Ziengbe. Wẹ ma vbe ghe ni wẹ ni, ziengbe. Ọni sẹ, ghẹ viẹ. Adeghe ọdafẹn wẹ ghi rre emwa na, mẹ rre emwa na ne uwẹ. A i miẹn ọkpa ne brother Ọlavbosa khian ru wẹ, bọbọna, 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 imẹ khian na mudia nuẹn. Ọni sẹ. Ọ ye vbe wẹ emwi ne ọ si ne brother Ọlavbosa na wẹ emwi na, ọ ma rhie okhuo ye owa. Te te ọ rhie okhuo nẹ, ọ rẹn vbene a ya treat okhuo ẹre. Ọni sẹ, ẹ ghi viẹ. Mẹ hẹn tie aro wa ne brother Alawoza wẹ kpaka, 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 ya mudia ye owẹ ye, ọni sẹ. Ẹ ghi viẹ, lahọ o, ghe mwẹ nia. Ẹdẹ ghe kita lọ zie gbọrin fu. Ọdafẹn mwẹ a wa rre, I ghi sẹtin zie gbọ nọ na, ya tama ẹn ne u rhie mwẹ gbe legbe a rhie do. Ẹ ne brother Alawoza ne ọ do gbe wan ye gha vbiẹ vbe asọn, wa do pie mwẹ. Ẹ o, I gu ẹre uwa nia, ẹ ti ru vberriọ, ọni sẹ, ẹ ghi viẹ. Ọni sẹ nia, wa gha viẹ vbe nia, ya lele uwẹ viẹ. Ọni sẹ, ọni sẹ. Ọni sẹ, boy. Yeah. Brother, what's up now? You dey my hotel now? Okay, then I'm coming. Igege gbe yan wẹ gbe. All right. Oh, shit. Oh. You have visitor? Yeah, baby. What's going on? Yeah, I'll see you. Okay. Yeah, baby. Just a minute. No problem. Hey, yeah. Alpha. You have never married you a jamu. Mẹ nọ a, emwi na ni ye vbe owa nọ. Ẹni ne ọ vbe kha ni rre tie, vbene ọ ya ru mwẹ ẹmwata rre owa. Wa ta nẹ? Wẹ do ghe ne ọ vbe kha. Wẹ a ghi kẹ, ọ ye na dẹ ẹbọ yo. Na wa ya yi, if possible, go and read it. Go and stay throughout the weekend. Wẹ do ghe. This way, I'm okay. Oh man. Oh man. Madam, baby, say hi to my brother. Somebody tell me what is going on. What's wrong? It's okay. Sir. Eni ẹ Ezogie. Jane. Sir. Jane. Sir. Ezogie. This is crazy. And I won't be here. You know, do it best, man. Jesus. Ezogie. Sir. So, si na call iwe ti na wu de busy. Iwe ya blame your mom. E wala we ga je. Hey! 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 Umi ẹ ne Facebook ya mwẹ khian. Umi ẹ ne Facebook ya mwẹ khian. Ah! Hey! You mean you actually have a... Sir? Few days to your marriage. But I don't know me, me. E Facebook o si mwẹ fi ọnọna. Ah, man. Women are wicked. Don't say so, please. Let her be you. Let her be you. Do you know what it cost me? My best friend. Ah, no, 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 no. My was a wife. Ah, no, no, no. Ite wani se kere ewu. Okay, mu ẹ go your own. Ima wo se we no. Ewo. Marriage for. Ah. No. No, no. O se vbe ya ni ya mu ya vbe we. O se na we ni vbe we, me wo go me a make you me. No. It's okay. One more woman. If we have fair no review le no. You no fear and I no get out. Oh. See. No. Get out! Ah! Just finish. Yẹn khuẹrẹ, ẹ ghi viẹ. Ẹ do gele ta ghe kita. Yẹn khuẹ. Action. Ẹ ghi viẹ. Yẹn khuẹrẹ. Ẹ ghi viẹ la wo. Ẹ do gele ta ghe kita lọ zie gbọrin fu. Bros never come o, bros never come, make we pass. I do your thing. Are you shooting? Yeah. Okay, aro. 100 euro. Aro, ngo be. 100 euro dian. Ami yana. Ipa mede I ba. Like your film. 100 euro. Aro. Action. Mi a na bi wu ma ipa. Kian. Uwe igo nya mẹ. Ya si ju egbe. Uwe igo nya mẹ. Ọna bugbe. Ah, oko. Ikwa bugbe wu wọn mẹ aro. Ọma. Ego na gi wọn mẹ la mi. No, let me collect am from you. Ah, ọgwẹ to agbo. Stand up, stand up. Festus. See. Isela. Let me collect am from you. Oya, pick up. Ukẹdẹrẹ ne u rhọgbẹ. Ọma, ẹ tụwa hia egbe vberriọ. Again, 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 again. Come on there. You wan take am? You want me take am for medium before? Gbogbo ntẹsẹ. Oh, you follow me like that? Ukẹdẹrẹ ne u rhọgbẹ, ẹ tuwa hia egbe. Uwe. Ehe, u ma kẹdẹrẹ nene, ẹ tuwa hia sakusaku isẹ go, wa ya score nene. From you. Oya, pick up. Ye mobọ ruẹ, ah, ikua bugbe mu mama, ọrọ, ọ vbe bẹghe ọna, ọna ghi wọn ne ikughi na hin. Via u, ah? Iziengbe, Iziengbe. De ne na na public holiday, ẹ de na ya gui. De ne na public holiday, ẹ de na ya gui. Ya miẹn ni sakọ wẹ. Ọ vbe ma brother, ọ vbe di mẹ ghẹ ne boxing, de mi a vbe miẹn ni yu wẹ. Ọni wẹ. Oko. Vbọ sunu? Ju kọn mwẹ mẹ. Vbọ sunu? Ya viọ ghi yọ sa. Ya nene ne ghe kenu wa kẹrriẹ, mẹ ne iran tama uwẹ gha mẹ mẹ vbe hin. Ọ mẹ mẹ ne ọ rhie ukpọn ruẹ. No, you don't raise your voice, so. Yeah. You don't, scene one be this so. Scene five, scene three, you don't raise your voice. Okay, this one na scene one. Yes na. Okay. You don't raise your voice. Mẹ mẹ karate, mẹ mẹ ne wa re la. You don't raise your voice. From, but from where you see, well, let your voice low. Okay. Action! Ighẹ sẹtin ya kpa ne ọ tuẹn, ya kpa ne ọ tuẹn, ko be ni wa ya fi owẹ la wa na, ọ tuẹn wẹ yin ẹgie. Go on. Wait, come, come. Ọ tuẹn wẹ yin ẹgie, ẹko wọ dọ sọmọ tọ, i ghi sẹtin, i ghi sẹtin ni ọwẹ ni mi ọmọ, i ghi sẹtin. Egbe, ọni sẹ na, mẹ sẹ vberriọ. Iye vbe ne brother la wo za uwẹ vbe owa nọ. Lock the gate. Aro. Medium. Action. Festus. Festus. Epa de time, wẹ na khuẹ mwẹ. Epa wo kha wẹ, wẹ ne u ghi gbe ọkọ wọna yi. Epa de time, epa wo kha wẹ, ne u ghi gbe ọkọ wọna yi. Epa wo kha wẹ, wẹ ne u ghi gbe ọkọ wọna yi. Epa imari ye kue. Imari ye kue, dede baba wu ye, imari ye gọs egbe, na mi wo be my va, akimi, what you dey call that girl? Ifeko. Okay. Baba, TOP. Festus. Festus, me gwe do bi Festus. Epa de time, epa de time, epa wo kha wẹ, wẹ ne u ghi gbe ọkọ wọna yi. Epa wo kha wẹ, wẹ ne u ghi gbe ọkọ wọna. Ọkọ ni vẹ nodẹ, ọkọ afie vẹ fun. Epa wo kha wẹ, wo we mẹ se nodẹ ko. Wẹ bẹ sẹ lọ rhie okhuo. Gie mwẹ Festus. Dede baba wu ye, imari ye gọs egbe, na mi wo bẹlẹ mẹ va, akimi ọdọ bi Ifeko ba ẹre. Epa, iwa ka ma, kede na. No, no, not mistake like that. You go now, continue. No, that's good. Take game. Okay, take game. Yes, that's good. Okay. Oh, what for tell me? Oh, what for me? No. Which one? Do, no, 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 no. Edo ne wa ire. All right, action. Festus. Ohi. Festus. This boy dey call me, come pick am, tell am, describe where you dey for am. That boy. Which of everything just about the thing, sir? All right, go far. All right, are you still recording? From, I win you, man. About brother. Action. If we go, I win the gunu. I tell you, I win the gunu, man. Beg them for that side, bro. Bros, I greet you now, I beg. Oya, let's go. Action. Aro. No noise, children. Hey, thank you, thank you, thank you, thank you. Action. Festus. Festus. Festus, now you bought bottom, man. You go, man, man, no matter Festus. You never cut. You don cut now. Hey, Jerry, why the camera? What did happen? Let me snap first. Where are we picking it from? From top. Me no come dey the snap, abi. From top. Shoot. Jerry. I dey roll. Mẹ o, mẹ wo ya ze o. Omo, wahala dey o. Mẹ wo ya de, sorry. Mẹ o. Omo, wahala dey. Mẹ o, mẹ wo ya de. Omo, wahala dey o. Come, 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 give me your seat again. Give me your seat. Huh? Give me your seat again, sit down. Okay. You don't knock you. Bros, go first. Let it stop. They don't knock you now. Wait. Wait, I don't. Festus, who were to say bye? Brother. Sọsunu. That, no, no, bros, it's show, it's show. It's show. It's show. Okay. Which one? I don't want to hit you. Inori. Inori. Hey, your knack, no worry. All right. Oh, yeah. Still rolling. Action. Yeah, 40, okay, bi. Yeah. Me dey right, eh? Me na ka yerre a. Wa go, man. It on off. Yeah. No noise. Action. Action. Iyẹn wẹ a tie mẹ ye uma nọ gbae. Ẹhẹn, egbe vbe wọọ mwẹ vbe wa tie mẹ na wẹ ọ mẹ ne u wa ta ne u gu mẹ gu. Rhunmwuda mẹ mobọ tota vberriọ, mẹ tota ka vbe avbe emwa na rre ke owerian rre. Eyan ma sa mẹ ne ọ ma dẹ, ke obọ ne a ya rhie iran la owa, iran ma sa mẹ ne ọ ma mu ẹdẹ avbe aro te iran sa mẹ ne ọ ma ya khuẹ. For the start, abi? Yes. Oh, nice. No worry, I know where to come, no match the lines. Just talk am again. Okay. When we